Kusei dɨmbo 45, dɨmbo 46, sambat 1 ŋam 7. Joseptɨ enlok kusei kwayaŋ daliila ensɨwɨkuk. Tɨmbi Joseptɨ Judalɨ wɨndɨŋ eum nandɨmbi, nombo nandɨŋ gembɨloktok tuop nɨm tɨmbi, kulektok galak wopum nandɨŋguk. Gan kena gwaŋgwailok dausɨnan wɨndɨŋ tɨndɨla nandum tuop nɨm tɨmbɨmbi kɨtɨŋguk. Kena ama gɨtɨk sɨndɨ nambek bimbi pɨm ŋa taleut. Wɨndɨŋ eumbi endɨ ŋa taleumbi, Josep gɨt kwayaŋ dalii endɨ nɨsɨŋgan palɨŋɨlɨmbi, Joseptɨ enlok kusei wɨn ensɨwɨpi wopumgan kulɨmbi, Isip nasi yama pawan pakɨlɨŋ endɨ wɨn nandɨmbi, gɨŋgɨt wɨn ama wapmaŋdok sambalii gɨtɨkta eu saktaŋgɨlɨŋ. Wɨn Joseptɨ kwayaŋ daliila enguk, Josep wɨn nak ŋakan. Bepnalɨ gamaŋ kulak ba? Gan Joseptɨ manda eŋguk wala kwayaŋ dalii ep tɨmbɨ mɨsɨk kolaŋgɨlɨŋda tɨmbi enda manda tambon nɨnelɨŋdok tuop nɨm. Tɨmbi Joseptɨ kwayaŋ daliila enguk, Sɨndɨ nandɨ nambi ŋasɨŋgan bɨwɨt. Eum bɨumbi enguk, Sɨndok kwayasɨ Josep kɨmɨlɨt tuambi Isip kwelan naŋgɨp bɨŋgɨlɨŋ wɨn nak ŋakanak. Ŋala met gɨnaŋsɨ nɨm mɨlataun, tɨmbi sɨndɨ nak napɨlɨmbi Isip nasilɨ nep tuaŋgɨlɨŋ, kusei wala tɨmbi sɨnila gimbɨt nɨm tɨnelɨŋ. Nekta, wɨn nak sɨndɨ nanaŋ mapnan nanin sepma tɨkeuttok Kulum Yambattɨ nak nanmulɨmbi ŋolok telak dama tɨsamgut. Nekta, nɨndɨ nanaŋ map ipan gulat tɨpet patam bɨnambi gulat kɨt tambongan wolok tuop amatamdɨ gamaŋ nanaŋ sintɨpi ba metmet kena no nɨm tɨnekalɨŋ. Gan nak telak ŋolok plon sep tɨmba plap tɨumbi sɨndɨ nanaŋsɨla nɨm kɨmnelɨŋdok ba sɨndok komblinsɨla nɨm pai talenelɨŋdok Kulum Yambattɨ nak ŋandɨŋ nanmulɨmbi bɨŋgut. Wɨndɨŋda tɨmbi sɨni sɨsɨnɨktɨ nak ŋolok nɨm nanmulɨm bɨŋgut. Tambo wɨn Kulum Yambat en wakan wɨndɨŋ tɨŋguk. Tɨmbi endɨ nep tɨmbɨmbi nak bep wandin ama wapmaŋla eu dɨkŋe mandan nɨmbi endok ilan nepek gɨtɨk kaulɨn dɨkŋembi Isip nasi gɨtɨk endok wopumsɨ kulet. Wɨndɨŋda tɨmbi sɨndɨ plap sɨnɨk bepnaloŋ ŋambi ŋɨndɨŋ nɨnekalɨŋ, Bep, nak dɨkok nɨŋaŋga Joseptɨ ŋɨndɨŋ ganlet. Kulum Yambattɨ nak Isip kwet tuop kaulɨn dɨkŋeuttok napkuk. Wala tɨmbi dɨk nɨm palɨ sakŋelam palekaŋ, tambo plapkan mɨlapi nokoŋ bukaŋ. Dɨk nokok ŋasɨŋgan bɨmbi Gosen kwelan kukaŋ. Wɨn dɨk gɨt dɨkok gwaŋgwam besatkai ba laŋgai wakɨt meme sipsip makau gɨt nepenepek pasamlak gɨtɨk sɨndɨ kwet wandɨŋ kunekalɨŋ. Tɨmbi nak samba dɨkŋeutat, gan tɨkap dɨk nɨm bɨuŋda dɨk gɨt dɨkok sambatkai wakɨt ikalok gaut gɨtɨk sɨndɨ tɨloŋjɨloŋjɨ tɨta kunekalɨŋ. Nekta nanaŋ map ŋalɨ gamaŋ gulat kɨt tambon wolok tuop pata ŋaukak. Joseptɨ wɨndɨŋ eŋɨpi yousɨmbi kwayaŋ daliila enguk, Ale kwayana Benjamin dɨk wakɨt dɨwɨn gɨtɨk sɨndɨ dausɨlɨ nak nambumbi manda sanlet, nak Josep ŋakan wɨn nambɨ dakleaŋ. Wɨndɨŋda sɨndɨ bepnaloŋ ŋambi nak Isip kwelan kaulɨn dɨkŋe ama wopum gembɨnat indaŋgut wɨn ba sɨndɨ nepek dɨwɨn gɨtɨk ŋandɨŋ ka taleaŋ wolok kasat tɨŋɨmnekalɨŋ. Tɨmbi bepna plapkan ŋandɨŋ naŋgɨpi bɨnekalɨŋ. Wɨndɨŋ eu taleumbi kwayaŋ Benjamin gɨt ap solok-solok tɨmbɨmbi dausɨ tuktɨ pɨŋguk. Tɨmbi Joseptɨ daliila ep sɨmumum tɨsemŋɨpi dai tuktɨ pɨŋguk. Wolok siŋgi kandaŋ kwayaŋ daliilɨ kusei kɨmɨpi, en gɨta manda e nandɨ tɨŋgɨlɨŋ. Ama wapmaŋdɨ Joseptok sambaliilɨ Isip kwelan kunelɨŋdok en tiaŋenguk. Tɨmbi Joseptok kwayaŋ daliilɨ bɨŋgɨlɨŋ, gɨŋgɨt walɨ ama wapmaŋ gɨt endok kena amaŋiilok pawaŋsɨ gɨnaŋ pɨumbi, endɨ gɨtɨktɨ wala nandum kɨndem daŋguk. Tɨmbi ama wapmaŋdɨ Josepta nɨŋguk, Kwayaŋga dakaila ŋɨndɨŋ tɨnelɨŋdok enbekaŋ, Sɨndɨ kwɨlan nanaŋ mɨsɨp lɨksɨ wɨn doŋkisɨ plon eplo yapɨpi Kanan kwelan undane ŋambi bepsɨ ŋgɨt sambatsɨ ŋgɨtak yanaŋgɨpi ŋandɨŋ undane bɨnekalɨŋ. Tɨmbi Isip kwelan kwet bɨsɨkŋat sɨsɨnɨk wɨn nak sɨndok ŋaŋgɨt wɨsamambi kwet wandɨŋ nanaŋ bɨsɨk ŋalɨŋat wɨn ep na tɨnekalɨŋ. Tɨmbi endɨ ŋɨndɨŋgot tɨnelɨŋdok dɨk enɨ-ndɨkŋeukaŋ. Sɨndok tamsɨ ŋgwaŋgwa bɨsatsɨlɨ kalis doŋkilɨ ep tiaŋyaŋ wolok plon bɨnelɨŋdok sɨndok kalis dɨwɨn Isip kwet ŋananin mep ŋambi tamsɨ ŋgwaŋgwa bɨsatsɨ wakɨt bepsɨ yanaŋgɨpi bɨnekalɨŋ. Gan sɨnlok nepenepeksɨla nandɨ-bendɨ nɨm tɨnekalɨŋ. Nekta, Isip kwelan nepenepek kɨndem sɨsɨnɨk wɨn nak ŋgɨŋgɨt wɨsamambi pat-samekak. Tɨmbi Jekoptok nɨŋaŋiilɨ ama wapmaŋdɨ eŋguk wɨndɨŋ tɨmbɨmbi Joseptɨ endok man kɨmɨt-klembi kwayaŋ daliila kalis wakɨt telak sɨlok nanaŋ emguk. Tɨmbi kwayaŋ dalii noŋgan noŋganla dasindasi komblin molom molom emguk. Gan Benjaminda dasindasi kɨt tɨmbun gan wakɨt silva pan mɨnam mɨnam 300 ŋgɨtak mɨŋguk. Tɨmbi doŋki wapai 10 wala nepenepek kɨndɨ kɨndem Isip kwelan nanin sɨkɨŋ gɨlaŋ wɨn beulok kɨmɨlɨmguk. Tɨmbi doŋki tamɨn 10 wala kulan nanaŋ mɨsɨp ŋgɨt kulan nanaŋ sinjin ba telaktok nanaŋ dɨwɨn beulɨ telak plon nanalok sɨkɨŋ gɨlaŋ wɨn kɨmɨlɨmguk. Wɨndɨŋ tɨmbi kwayaŋ dalii en-mupi ŋɨndɨŋ enguk. Sɨndok ŋgɨnaŋsɨlɨ nɨm lap tawɨn telak plon busukŋengan ŋanekalɨŋ. Wɨndɨŋda endɨ Isip kwet bimbi Kanan kwelan undane ŋakap bepsɨ Jekop endoŋ ŋa tombi ŋɨndɨŋ nɨŋgɨlɨŋ. Joseptɨ nɨm kɨmguk, endɨ ŋgamaŋ kaik kulak. Tɨmbi wɨŋgot nɨm, endɨ Isip kwet tuop wɨn ka-wɨlɨn-dɨkŋelak. Wɨndɨŋ eumbi bepsɨlɨ mandasɨ wɨn nandɨ-dasiuktok tuop nɨm tɨŋgukta tɨmbi gembɨn pɨŋguk. Tɨmbi nɨŋaŋiilɨ Joseptɨ manda eŋguk ŋgɨtak wɨn Jekopta nɨmbi Joseptɨ kalis en naŋgɨp ŋanelɨŋdok kɨmɨlɨmguk wɨn daulɨmumbi kaŋguk. Woloŋgan endok nanandɨn tombumbi eŋguk. Nɨŋana Joseptɨ ŋgamaŋ kaik patak wɨn ip nandɨ-kɨ pamaŋdelet. Tɨmbi nak en ŋgamaŋ kaik palɨŋɨpi kautok nandɨlet. Wala tɨmbi plapkan ŋambi kane. Jekoptɨ sambalii yanaŋgɨlɨmbi endɨ Isip kwelan ŋaŋgɨlɨŋ. Tɨmbi Israellɨ enlok nepenepelii ŋgɨtak wɨn tɨ-wɨlɨ-dɨkŋem epmbi sambalii ŋgɨt Isip kwelan ŋauktok ŋaŋguk. Ŋaŋɨpi Beseba it kwelan ŋa tombi beu Aisaktɨ Kunum Yambat kɨmɨt-klelɨŋguk enda tapma tɨ-ŋɨmguk. Tɨmbi tim wolonda Kunum Yambattɨ lat plon Israella kɨtɨ-ŋɨmbi nɨŋguk. Jekop, Jekop, eumbi nɨŋguk. Nak ŋak, eumbi nɨŋguk. Nak Kunum Yambat wɨn bepkalok Yambal. Tɨmbi nak dɨkok kombliŋgai ep tɨmbambi endɨ Isip kwelan ama sambat wopum indanekalɨŋ. Wala tɨmbi dɨk wandɨŋ ŋaŋala nɨm mɨsɨwɨŋ. Nak dɨkɨta wandɨŋ ŋawambi dɨk kukap sembumek Joseptɨ dɨkɨta papi gep kɨndit tapliukak. Tɨmbi siŋgi kandaŋ nak mek dɨkok kombliŋgai kwet wɨnanin yanaŋgɨlambi endɨ Kanan kwet ŋandɨŋ bɨndambo undane bɨnekalɨŋ. Wɨndɨŋ eumbi Jekoptɨ Beseba it kwet walinin pɨ ŋambi Isip kwelan ŋauktok Kanan kwet biŋguk. Tɨmbi Jekoptok nɨŋaŋiilɨ ama wapmaŋdɨ kalis bepsɨlok yaplɨ mumbi bɨŋgɨlɨŋ wolok plon bepsɨ en ŋgɨta nɨsɨlok tamsɨ ba ŋgwaŋgwa bɨsatsɨ yanaŋgɨpi ŋaŋgɨlɨŋ. Tɨmbi Jekop kɨt enlok sambalii gɨtak endɨ nɨsɨlok meme sipsip makau wakɨt nepenepek dɨwɨn Kanan kwelan ep kasɨleŋgɨlɨŋ gɨtak wɨn mepi Isip kwelan ŋaŋgɨlɨŋ. Telak wɨndɨŋ plon Jekoptɨ enlok komblinŋii gɨtak wɨn enlok wembe ŋgwaŋgwaŋii wakɨt laŋŋii gɨtak wɨn Isip kwelan yanaŋgɨlɨm ŋakap ŋa tomgɨlɨŋ.